نی خواہسہ ملاقات اس نا خضر اتون مرے۔ واہ، واہ۔ نی خواہسہ ملاقات اس نا خضر اتون مرے۔ واہ۔ موسیٰ غان بار است اٹ چاہت علم نا۔ واہ، واہ۔ اسہ خواجہ مہر زاہد نالوی صاحب آن عرض کروٹ کہ او تینا خیال آ درشانی کے۔ ادبی۔ موٹیو تجاو۔ دا علم و آگہی نا صدخہ گوری۔ دا علم و آگہی نا صدخہ گوری، ہنین انگا دوری نا صدخہ گوری۔ کنا نتے آ تمک کامیابی، دعا کن لمہ جی نا صدخہ گوری۔ غلام مست جہلاوان ادبی کچاری نا مچا سنگت آتے اور ہندا وڑ کنا محسن کل ئنا پن تے ہلنگ تو کپرہ کہ مچہ وخت نا بھی تقاضہ ئس۔ سنگت آک ارے، براہوئی اکیڈمی نا ایلو سنگت آک ارے، ہندا اسہ پوسکن سنگت مخننگک۔ کل ئنا بھاز منت وار کہ دا پروگرام ءِ دا وڑ کامیاب کریر، بالخصوص جہلاوان ادبی کچاری نا مہر آتا کہ او ہر وخت دنو او داسہ ہم دا فیصلہ کریر، ہرا تو ئنا فیصلہ بھاز زبردستو فیصلہ سے کہ دا فیصلہ نا حالانکہ ای بھاز وخت ٹی ہندا سوچاسٹ کہ ہندن نن اسہ ہیت اسکن کہ ہر تو ٹی پروگرام ئس مرے۔ تو داسہ انشاءاللہ ہمو ڈاکٹر صاحب پارے کہ خیر شاعری زبان ئے زندہ تخپک، بلکہ اوکان پین بھی کاریم کروئی تمک، لیکن وا ہم شاعری داخس تو ضرور ارے کہ زبان نا اثر ئے یا نثر نا پاسوئی یا کہ ارے نشانی تے برقرار تخنگ نا اسہ کوشست تو بھلو ارے۔ تو دا بارہ ئٹ داسہ جہلاوان ادبی کچاری نا دا ہرا فیصلہ ئے، ای اوفتے مبارکباد بھی تیوہ اور بھاز است ئنا خوشی ئٹ کہ دادے ای داکہ خراج تحسین پیش کیوہ تاکہ او اسہ بھاز گچینو پروگرام اس نا فیصلہ ءِ کرینو۔ شاشان ادبی دیوان نا طرفان ای انتئے کہ تینٹ دروان ہنداڑے کرتو ہندا خاطران سنگت آتتو حال احوال کنا مننگ کتو، شاید سنگت آک کنا انگا بننگ کتوس۔ مونا پروگرام آ سنگت آک کنے پاریسو، کنا مست طبیعت ناساز ئس ہرانا وجہ آن بننگ کتوٹ، اونا بھی معذرت۔ اور مُر خڑک آن بروکا مہمان تے اور جہلاوان ادبی کچاری نا پروگرام آ مبارکباد۔ ہندا ہیت آ تو منہ شاعری اجازت اٹ ہما شش زبانی بندغ آتا ہفت رنگی آ مزاج۔ شش زبانی بندغ آتا ہفت رنگی آ مزاج۔ بروسہ کن دیر آخر، بروسہ کن انت اکن۔ واہ، واہ، واہ۔ شش زبانی بندغ آتا ہفت رنگی آ مزاج۔ بروسہ کن دیر آخر، بروسہ کن انت اکن۔ واہ، واہ، واہ۔ تینا دوتے آن تینٹ نن خلنگان جاگہ غا۔ تینا دوتے آن تینٹ نن خلنگان جاگہ غا۔ نن گلہ کن دیر آن آخر۔ واہ۔ نن گلہ کن انت اکن۔ واہ، واہ، واہ۔ نن گلہ کن دیر آن آخر۔ نن گلہ کن انت اکن۔ واہ، واہ۔ پین اسٹ نا کامیابی نا کسر گر روشنے۔ واہ۔ پین اسٹ نا کامیابی، شاہین صاحب، پین اسٹ نا کامیابی نا کسر گر روشنے۔ جوانی کننگ کپنہ تو مسالہ کن انت اکن؟ واہ۔ جوانی کننگ کپنہ تو مسالہ کن انت اکن؟ واہ، واہ، واہ۔ نم مالو اسہ مثال اس تسن شاہین صاحب، ہمو وڑ نا مثال اسے کنا شاعری ٹی۔ ارشاد۔ بارنا بوچان بنن مونٹ تہو نا رم کن۔ واہ۔ بارنا بوچان بنن مونٹ تہو نا رم کن۔ داخہ تینے سبب پا۔ بے وجہ کن انت اکن؟ واہ۔ شش زبانی بندغ آتا ہفت رنگی آ مزاج۔ واہ۔ دا منہ شاعری بھاز مچ کریسو، لیکن یا شاعری سوانے بندڑ۔ لکھانٹ کہ علم نا حوالہ ٹی سر، سر، ہنپہ پدٹ جہان نا رنگات آ دلربا۔ ہنپہ پدٹ جہان نا رنگات آ دلربا۔ گر کامیابی خواہسہ، سنگت علم نا، دولت علم نا تخ۔ ہنپہ پدٹ جہان نا رنگات آ دلربا۔ گر کامیابی خواہسہ، دولت علم نا تخ۔ انگور آ رنگ ہرفک، انگور ہر امر۔ انگور آ رنگ ہرفک، انگور ہر امر۔ آسان خواہسہ علم ئے، سنگت علم نا تخ۔ آسان خواہسہ علم ئے، سنگت علم نا تخ۔ اسہ پائک، نی خواہسہ ملاقات اس نا خضر اتون مرے۔ نی خواہسہ ملاقات اس نا خضر تو مرے، موسیٰ غان بار است اٹ چاہت علم نا۔ نی خواہسہ ملاقات اس نا خضر تو مرے، موسیٰ غان بار است اٹ چاہت علم نا تخ۔ مستی پائک، استاد نا ادب ہم نا است ٹی مرے۔ استاد نا ادب ہم نا است ٹی مرے۔ دوستی کتاب تو کر، نیت علم نا تخ۔ استاد نا ادب ہم نا است ٹی مرے۔ دوستی کتاب تو کر، نیت علم نا تخ۔ شاہین صاحب، سوز صاحب پائے، کنے چٹ ٹی تہو ہندا خطا نا کہ جاہل نمیری ءِ زندان پاوہ۔ واہ۔ پائک، جاہل نمیری ءِ ہم زندان پارے سوز۔ واہ۔ واہ۔ جاہل نمیری ءِ ہم زندان پارے سوز۔ آزات خواست تینے قیادت علم نا تخ۔ واہ۔ جاہل نمیری ءِ ہم زندان پارے سوز۔ واہ۔ آزات خواست تینے قیادت علم نا تخ۔ واہ۔ بس زغم انا وڑ اٹ ہم تیز نا قلم مرے۔ واہ۔ بس زغم انا وڑ اٹ ہم تیز نا قلم مرے۔ حق ءِ بیان کیسہ طاقت علم نا تخ۔ حق ءِ بیان کیسہ طاقت علم نا تخ۔ مقطع توجہ خواہوٹ۔ دیوال نا نوشتان ہم فائدہ خنوس۔ دیوال نا نوشتان ہم فائدہ خنوس۔ نی مہر زاہد است اٹ عادت علم نا۔